Hello viewers, narukina moila YouTube channel te welcome kuri ase. Aji bi narukina etu Changlang bosti te history bishi ase. Hoile bi etu major te famous by famous hoi kena aha laga etu major la etu ekta kobole ase. Etu tu hoile tu angel laga history ase. To etu kobole tu moi bi paribo, hoile bi koina Konyak pra sapha pra sob manu janibole karne, Konyak manu kiman ase sob pra janibole karne aji video tu eneka banai ase. Nagamese pra koikena tu ekta YouTubers Yangkhao pra bi ekbar koise, hoile bi Nagamese nabuja khan karne aji Konyak pra etu history ki ase etu bujai dibole ase koina viewers khan ke etu janai di ase. Aru etu history kobole laga manu tu hoile yate uncle ekta ase, tai tu etia Changlang te home evangelist ase. Aru eneka tai Isor la kam kurina birai thaka etu manu ekta ase. To ahibi video te sai kena bhal buji lobo dei. Changlang ching me, hatüo Nyangkhong pan me, kasi wang angya phopu shi yange, hake phopu ngohnang, hatüo Changlang chingso üne Yimsung Hongnyu ching me, Nyangkhong pan me, wang angya phopu yang she pungao me hake ete tokpu, teman hatüo khe, ete sheme te ngoi hake ngao ngohnang. Wang angya phopu shipu a, hatüo pisa me, tüo pisa me en jupeng hake ngohpu, hüyangpoi hatüo jupeng a ya ütai, ya ütai hake ngohyangki. Hatüo jupeng a ohi ya ütaipu shi she, hatüo hoko hoko shom me, üne em me she iman hake shom me lei, em me lei, leiwante, hatüo jupeng a ya ütai, ya ütai ngohpu jingne she, hatüo Nangpa Kahwang, Yimlu pa, üne, nyishepu me, hatüo Ngoh Pangshin, imni hake temni ya, tenyih hake tanha yo shi yange, hake tanpu ngohnang. Hatüo a, Ngoh Pangshin ngohnang, hatüo a, Nangpa Kahwang ngohnang. Imni ya, temni ya tanha yo shi yange, tan ngoh, üne tüo wang angya, wangphom me, hake wangphom phei ninge iman hatüo wang angya yuyangki. Yuwante üne tüo pilaksa hatüo sayang ngohpu hatüo me, hatüo i ching nyi ha, hatüo a pilaksa me hake nyei e taoyangki. Hatüo imni e Ngoh Pangshin hei, hatüo Ngoh Pangshin hei tüo Nangpa Kahwang, imni kaiye, hatüo wang angya phoyangki. Hatüo jupeng a nang yahampu yangno, she hake pho peipu, hatüo Nangpa Kahwang hei, Ngoh Pangshin, imni hatüo ke ngohnang. Hatüo me, iman hake taishing yange, ta ngao ngohpu hipak me, hatüo üwangne teman pungo üne noko hake yuipe hake ngohyangki, hatüo a Nangpa nok ngohnang, üne hatüo a üshongwante nok hei pung yuipu ngohpu iman hatüo nok hake i yapho yang phei me nok hatüo khe wiyangki. Üne pungo, pungwi wante-o hatüo kahtok me hake wi ngohshipu hüyangpoi i hatüo pikhao hake lingyange, hatüo pung hake wiyangki. Üshongwante hatüo khe-e wang angya pho phei me hake lingpu tenyih teman hatüo me nyanne ngohnang. Hatüo pan a Ngonglam panyang hüyangpoi ütingpa Yimluhu pan me hake phopu hatüo khe ngohnang. Üne, i hatüo pisa me üne tüo Ngonglam hei, üne tüo Yimluhu imni Yimlupa a Nangpa Kahwang ngohnang, üne Ngonglampa hatüo Ngoh Pangshin imni kaiye phopu hatüo wang angya ampu kem me hat iye iman hake chingnyoi nokshao ngohwante, iman jen nyit phei, netan nyit phei chingnyoi hake ngoh hipak lenyangki. Hake ja phei me ja, ja phei me ja she hake lenne taiyang phei me, jen nyit lenne taiyangki, hatüo manga ampu keme tüolak shi she, hake wangtang kahtalam phei hake ngao tai wante, iman-e hatüo ampu keme angne sa iya, wutupu khei, nya hei tik, hatüo sokphat ji ngohnang, hatüo kempu lam me ja angtüoh shi yange, tenyih hatüo pungao-e, tenyih hatüo nyan ngohnang. Hatüo sokphat lam me angtüoh shipu jingne she, hatüo wang angya tüome tüoyangki, üne, nya hei tik kempu lam me tüowante, iya hatüo me liyangki. Teman kahta ütam ütam iyangki, Changlang me-a, ma hatüo me wangpu yang shiyang. Hüyangpoi ihu iya ao yenang, hayim-o yenang, netan nyit phei jingyo yahpoi iya kahtoknyu me, hatüo netanlan-a liye küm, hüyangpoi ya saha ngohpu jingne she, hangke ye, sa iya, hatüo, mulak hai ngaipu yang shiwante, hatüo ampu keme anglak shi shiwante, hatüo, sokphat, nya hei tik kempu lam me ja angtüoh shipu jingne tüome ange, hatüo me lipu üne, mangmupu nyoijing sa angoiye hatüo ke ngohnang she, hatüo me shokono-e, pungao pa ngohnang hüyangpoi, shokono hüke i tamnang. Hatüopa na, yangkhongpan, ngohnang. Acha, viewers khan, etia last ending video te ekta kotha kobole mon ase ki, etu Changlang bosti ase, yate tinta charta colony ase, colony wise te. To, bosti tu bishi dangor ase, etia bosti te household tu more than 200 ase, outside laga plus kurise koile tu 300 bi pahunchi jabo, etu para bi bishi hobo pare. Etu koina historical place ekta ase, etu Changlang tu bishi manu para Konyak, even Konyak khan para Changlang bosti kua tu bishi manu para najane. Etu para moi para tak, etu Changlang tu ki ase, kineka ase, etu laga history khan aru ki ki ase, etu moi olop reveal kuribole mon ase, aru spread kuribole mon ase. To apni khan laga viewers khan laga support bishi lagi ase. Ekjon duijon para saise koile tu eko meaning nai. Etu para tu moi kiman video banai ase, etu tu para tak apni khan share kurina, video te kineka hoile bi subscribe kuri dibi koina etu bi janai di ase. Etia Changlang bosti tu kineka ase, etu khan moi olop olop apni khan ke aste aste day by day moi update di thakibo. Etia ephale half tu ephale bi ase aru. To tate ephale jaga bi moi olop dikhai dibo. Etia moi ministry kuri thaka church, Changlang la church etu ase. Hoile bi etia church building construction jai ase, khatam hua nai. Etia etu bona time te koina, yate jama kurina ase. Etu tuku pata para bana laga. To viewers khan, apni khan jani ase, etia ephale upper side phale transporting kiman ase, rasta kiman dur ase. To apni khan para tak prarthana para hoile bi madad kuribi koina etu bi narukhi na janai di ase. Acha, viewers khan, age la video continuation jai ase etia. Tate etu jaga ekta dikhi ase, etu bi Changlang he ase, colony alag ase, aru etu bi colony ekta ase. Yate ground dikhibole pari ase. Uphale dikha tu hoile tu Angchangyang ase, Angchangyang. Tate KBBB khan para sponsor kura mission school ekta ase. Sabi, etu bi colony ekta ase. To Changlang tu bishi dangor bosti ekta ase, purana bosti ase. Age te moi utha side tu ephale ase. To ephale uthi kena namise koile tu age te moi video bana etu jaga pabo. To jaga tu bishi bhal ase. To viewers khan, nohole ba kunba YouTubers khan sabole mon hoile ephale bi ahibo pare, jaga khan explore kuribo pare, bishi bhal ase, eko loss nahobo. Etia moi church building la upor te ase, sabi etia construction khan jai ase, complete hua nai. To koa nisna, prarthana kura upor te eko nai, prarthana te he madad thakibi koina viewers khan upor te tu janai di ase. Aji la video tu yate end kuri di ase. Kiman jun para moi la video first to last tak sai dise, bishi khushi paise. Aru previous video te aru kiman video moi upload kurise, apni khan para sai kena, likes kuri kena, subscribe kuri kena, share kuri kena, apni khan para kiman moi ke support kurise, bishi khushi ase. Etia bi narukhi kena, subscribe kuri kena aru share kuri kena moi la video tu para tak apni sai dibi aru support kuri thakibi koina etu janai di ase. Kile hoile moi tu video banai ase, hoile bi sa manu nai, ena hoise koile tu moi video bana tu hoile tu meaningless ekta ase. Kile hoile tu moi sob manu khan karne koina moi sacrifice kurina banai ase. Etu para para tak support kuri thakibi, apni khan la madad bishi lagi ase. Etia almost 2000 subscriber hobole ase. To etu apni khan la upor te ase, uthai dibo na namai dibo na. To apni khan la support bishi lagi ase. Narukhi kena subscribe kuri dibi aru bell icon te dabai kena tate personal, all khan thakibo, to all te dabai dibi koina viewers khan upor te tu janai di ase. So next video te log koribo, aru bhal para thakibi, nija nija laga kam te nija nija kote ase bhal para thakibi, prarthana korina thakibi, mon dangor kori thakibi koina etu bi janai di ase. Thank you so much, bye bye.